जय जोहार संगवारी हो, स्वागत हे आप मन के अपन चैनल हमर छत्तीसगढ़ म। आज हम बात करबो एक ऐसे तिहार के बारे म, जेला ले मया, भक्ति अउ संस्कृति के गंध बहार जाथे। झूला म बइठे हे नंदलाल, अउ आंगना गूंजथे लोरिया गीत। ए तिहार हे भूलिया झूलन अउ श्री कृष्ण जन्माष्टमी के पावन पर्व। 2, श्री कृष्ण के जन्म के पौराणिक कथा। बहुत समय पहिली मथुरा नगरी म एक राजा रहिस कंस। कंस बहिनी देवकी से बहुत मया करथे, फेर ओकर मन म घमंड, अधर्म अउ अत्याचार भर गे रहिस। देवकी के ब्याह वासुदेव संग होइस। ब्याह के बाद एक आकाशवाणी होई, "हे कंस, तोर बहिनी देवकी के आठवां संतान तोर मरण के कारण बनही।" कंस डर गे। देवकी अउ वासुदेव ला जेल म कैद कर दीन। एक-एक करके ओमन के सात संतान के कंस मार डारिस। आठवां बालक, जब भादो महीना के अंधियारी रात आइस, बादर गरजिस, नदी बहिस, ओही दिन कृष्ण भगवान के जन्म होइस। वासुदेव अपन नवजात लालन ला टोकरी म राख के यमुना पार करिन अउ गोकुल म नंद बाबा के घर पहुंचाइन। ओतका म नंद के घर यशोदा मइया के कोरा म कन्हा पलिस। कृष्ण, जेन होही धरती म अधर्म के विनाश अउ धर्म के स्थापना बर। 3, श्री कृष्ण के बाल लीलाएं। गोकुल म कन्हा के बालपन, माखन चोरी, गोवर्धन पूजा, बंसी के धुन अउ राधा संग मया, ओ सब मनखे के मन ला मोहित कर देथे। कन्हैया, जेन ह जनक के बरोबर बछरवा के संग खेल, ग्वाल बाल बन के गाय चराथे। 4, कंस वध। जब कृष्ण बड़े होइन, तब ओमन अपन भाई बलराम संग मथुरा पहुंचिन। ओतका म कंस के राज दरबार म द्वारिका युद्ध करिन। कंस जेन ह भय म जी रहिस, आखिरकार भगवान कृष्ण ओकर वध करिन। ए तरह ले अधर्म के नाश अउ धर्म के विजय होइस। कंस मारे गे अउ कृष्ण अपन माता-पिता देवकी वासुदेव ला जेल ले मुक्त करिन। 5, छत्तीसगढ़ म झूलन भूलिया कैसे मनाथे? छत्तीसगढ़ म श्री कृष्ण जन्माष्टमी ला भूलिया या झूलन घलो कहे जाथे। गांव म छोटे-छोटे झूला सजाए जाथे, जिहां कृष्ण भगवान के बाल रूप म मूर्ति ला झुलाए जाथे। महिला मन झूलन गीत गावथे। नंद के लाला झूलत हवे, मइया के अंगना गूंजत हवे। मंदिर, घर, चौपाल, सब जगह बत्ती, फूल, पूजा अउ भजन कीर्तन के माहौल होथे। बच्चा मन कृष्ण बने, राधा बने, झांकी निकलथे, नाचा गाना होथे। कतको जगह म रात म 12 बजे श्री कृष्ण जन्म के समय शंख बाजे, आरती होथे। 6, छत्तीसगढ़ के पारंपरिक झूलन गीत। उदाहरण, झूलन आए, झूलन आए, नंद के लाला झूलन आए, घेवर, खीर, माखन मिश्री, गोपी मइया भाव ले लाए। 7, भोग अउ प्रसाद। अइसन तिहार म विशेष करके माखन मिश्री, खीर, पंजीरी, पोहा, दही अउ लड्डू भोग म अर्पित करे जाथे, जेमा हे प्रेम, मया अउ भक्ति के स्वाद। 8, भावनात्मक निष्कर्ष, आउट्रो। संगवारी हो, श्री कृष्ण जन्माष्टमी सिर्फ एक तिहार नइ, ए एक संस्कृति आय, जेमा हे मया, नीति, धर्म अउ विजय के राह। कन्हैया आज घलो हर घर म मुस्कान लाथे, जिनकर बंसी म अधर्म थर-थर कांपे, अउ जेन झूला म नंदलाल बैठे, ओम म बसे हे छत्तीसगढ़ के आत्मा। अगर वीडियो ला मन भाए हो, त लाइक कर, शेयर कर, अउ हमर चैनल हमर छत्तीसगढ़ ला सब्सक्राइब करना झन भूलव। जय जोहार, जय श्री कृष्ण, जय छत्तीसगढ़।